Perempuan Bangsa, sayap Partai Kebangkitan Bangsa, menggelar musyawarah wilayah wan musyawarah cabang se-Kalimantan Selatan di Hotel Harper Banjarmasin, Jalan S. Parman, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari, Sabtu, 28 September 2024. Tongkat estafet perpolitikan semestinya harus sudah mulai diajarkan pada kader-kader muda atau generasi Z, agar mereka lebih paham wan mengerti dengan partai politik. Perempuan Bangsa, sayap Partai Kebangkitan Bangsa, menggelar musyawarah wilayah wan musyawarah cabang se-Kalimantan Selatan di Hotel Harper Banjarmasin, Jalan S. Parman, Banjarmasin Barat, jelang tengah hari, Sabtu, 28 September 2024. Kegiatan yang akan menentukan kepengurusan Perempuan Bangsa, sayap Partai Kebangkitan Bangsa ini kada hanya dihadiri Sekretaris DPW PKB Kalimantan Selatan Hormansyah, serta anggota fraksi PKB DPRD Kalimantan Selatan, Suripno Sumas wan Dirham Zain, namun dihadiri pula calon wakil gubernur Kalimantan Selatan Ahmad Rozani Himawan Nugraha. Sekretaris Bidang Media Publikasi Jaringan Muda Perempuan Bangsa Pusat, Triana Nur Cahyati, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan Perempuan Bangsa adalah badan otonom Partai Kebangkitan Bangsa nang diharapkan bisa garis lurus dengan target PKB lima tahun ke depan. Yang jelas, Muswil sama Muscab ini adalah proses regenerasi kepemimpinan pada cabang, kemudian juga reorganisasi. Kita berharapnya sih, apapun yang dihasilkan dalam forum ini mampu menjawab tantangan lima tahun ke depan, bahwa pemilih itu semakin berubah gitu ya, karakteristiknya semakin berubah. Yang pasti, bagaimana agar Perempuan Bangsa sebagai badan otonomnya PKB, sebagai sayapnya Partai Kebangkitan Bangsa, ini bisa garis lurus tegak pada koordinasi maupun kerja-kerja partai, sehingga apapun yang menjadi target PKB ini juga menjadi target dari Perempuan Bangsa. Dalam hal ini khususnya masyarakat atau pemilih perempuan, kemudian ibu dan anak. Jadi selama lima tahun ke depan, paling tidak harapan dan targetnya kita adalah bagaimana Perempuan Bangsa ini bisa hadir di masyarakat, mengadvokasi isu-isu perempuan, isu-isu anak, yang kemudian nantinya akan berimbas pada bahwa ini juga bagian dari kerja-kerja PKB yang mendukung pada perolehan suara di 2029. Triana Nur Cahyati memadahakan tongkat estafet perpolitikan semestinya harus sudah mulai diajarkan pada kader-kader muda atau generasi Z, agar mereka lebih paham wan mengerti dengan partai politik, sehingga perkaderan ini harus benar-benar bisa berjalan dengan baik. Generasi muda itu kan sekarang kita nggak memungkiri ya, hari ini ataupun 2029 itu sebenarnya pemilih muda atau milenial ini kan banyak. Makanya kemudian PKB juga, DPP PKB itu juga, apa ya, memasukkan atau ada pengurus-pengurus harian yang kalangan anak-anak muda. Nah, kita berharapnya juga ini bisa sinergi juga di daerah, bahwa memberi kesempatan yang luas kepada anak-anak muda. Salah satunya anak-anak muda, kita welcome kepada anak-anak muda. Yang jelas PKB merangkul semua kalangan, tidak hanya kalangan Islam tapi juga seluruh kalangan, tidak hanya generasi-generasi yang sudah ada atau yang sudah menjadi pendukung PKB, tapi juga meluaskan pada generasi-generasi atau anak-anak muda yang memang masih belum memiliki pilihan politik. Ketua DPW Perempuan Bangsa Kalimantan Selatan, Doktoranda Hajah Mahayah, berharap musyawarah ini bisa berjalan dengan baik wan sesuai dengan aturan, agar nantinya bisa menentukan kepengurusan Perempuan Bangsa Kalimantan Selatan nang sudah habis masa kepengurusannya sudah lebih dari setahun. Hari ini kegiatannya pertama untuk memilih ketua DPW Perempuan Bangsa Kalimantan Selatan. Selain daripada itu, juga membahas tentang program-program kerja yang akan datang. Bu, sudah berapa tahun vakum tadi jar pian tadi? Sampai berapa lama? Ini bukan, kami bukan vakum. Kami dulu begitu SK keluar, kami bergerak. Tapi setelah habis SK di tahun 14 Januari 2003. Nah, habis itu kami kada bergerak. Soalnya masih takut karena SK sudah habis, kalau kami bergerak kalau salah. Nggih. Nah, jadi kan waktu itu vakum, jadinya sekitar 1 tahun 8 bulan. Nah, tapi kalau sudah Muswil ini, insya Allah akan bergerak terus. Bu, terkait dukungan tadi, Bang, Bu, kepada wakil Acil Odah tadi, Bu, Acil Odah dari Perempuan Bangsa. Iya. Harapan pian kayak apa, Bu? Nah, mudah-mudahan beliau terpilih dan mudah-mudahan memperhatikan dengan perempuan-perempuan yang ada, khususnya di Kalimantan Selatan ini. Calon Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Ahmad Rozani Himawan Nugraha menyatakan ucapan terima kasih telah diundang dalam kegiatan ini wan berharap perjuangan Perempuan Bangsa mendapatkan dukungan dari sabaratan elemen warga. Hari ini saya mengucapkan selamat kepada Perempuan Bangsa Kalimantan Selatan yang saat ini lagi mengadakan Muswil dan Muscab. Nah, tentunya saya atas nama pribadi dan pasangan calon kedua juga mengharapkan dukungan dari Perempuan Bangsa ini, dan saya yakin perempuan-perempuan bangsa dari Partai Kebangkitan Bangsa ini itu luar biasa, banyak perempuan-perempuan yang ada di PKB sendiri itu sudah luar biasa di pemerintahan dan lain-lainnya. Tentu kami mengharapkan doa dan kami hadir di sini memberikan dukungan moral kami terhadap perempuan-perempuan bangsa Kalimantan Selatan. Bang, melihat banyaknya dukungan dari sayap-sayap partai, seperti apa, Bang? Mungkin adakah nanti kerja sama seperti apa? Ya, tentunya kami sangat mengharapkan dukungan semua pihak karena kami terus melakukan silaturahmi-silaturahmi ini. Nah, kami yang kami ambil ini adalah hati, supaya kita bisa sama-sama saling memiliki, saling merasakan, dan apabila nanti kita ini terpilih menjadi pasangan gubernur dan wakil gubernur, ya kita tidak ada perubahan. Kita sama saling sama satu sama lain memiliki. Aulia Aziza, anggota DPRD Kalimantan Selatan, berharap kepengurusan Perempuan Bangsa nang hanyar bisa memberikan perubahan gasan babinian nang ada di Banua. Ya, mudah-mudahan nanti untuk ketua dan sekretaris, wakil yang terpilih nantinya bisa membawa perubahan yang lebih baik lagi untuk perempuan-perempuan bangsa, khususnya perempuan di Banua kita, Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Kemudian mudah-mudahan harapan saya perempuan-perempuan di Banua ini bisa lebih berdaya, lebih berdaya dalam artian bisa menjadi perempuan yang hebat, yang mana mereka tidak takut untuk terjun ke dunia politik, berusaha, bekerja. Jadi perempuan-perempuan di rumah yang saat ini ada di rumah itu setidaknya bisa berani untuk kerja, turun dan menjadi perempuan-perempuan yang aktif di masyarakat.